I want to say something to my Tiprasa brother and sister. Please don't believe BJP and don't join BJP. Please, please, please. Nrao BJP no ta join khai di, BJP ta khai di. Nai di, o India bisingo more than 30 crore Muslim tongo. Abono si borok asuk sampradayik no tuiwi asuk baglai tongo, asuk omo khai tongo. Ang request khai o jotono, BJP no ta khai di, nwng sa di, bisa chalai ya khe nrao no, o Reang bai Jomatia, Jomatia bai Garo, Garo bai Chakma, Chakma bai bomo thu, ekdom pura nosto khai rwna hai borok. Borok ni main aim se oro no. Nrao nai ble hana ble BJP bai IPFT wngmani, IPFT no tama khai kha. IPFT no tama khai kha ba? IPFT no o Tiprasa ni sorol suja borok no mutui, borok no dongso khai rwla ha. Nable, hai hai si te waisa tabok Patal Kanya no lana ha. Yang bo IPFT bo naja, yang Patal Kanya bo naja. Tamani te waisa teiso nrao ni ba buskang ADC ni omo no nosto khai mani. Waisa borok omo no thangla hai kho khomota pailai pura ADC no pura borbat khai rwla ha borok no. Ekdom 100 percent sure. Please, nirok je BJP thangnai rok, please, ya kai phai di, oro ta thang di. BJP the worst political party in the world I have ever seen. Please, ta join khai di, borok no. Nirok party khai pa hai tong di, haba BJP ta thang di. I'm request, humble request to you all, please don't join BJP. Anti-Indian and anti-social and anti-secularism political party, one of the most, what should I say, one of the worst political party in the world. Nirok, ta thang di, please, joto nang request khai jago.